Sidadaun Baucau kontinua preokupa ho sistema atendimentu iha Balkaun Úniku. Sidadaun sira kontinua preokupa no ezije atu hadi'a sistema atendimentu iha Balkaun Úniku munisípiu Baucau, tanba kada loron segunda no tersa atende billete identidade ba ema na'in 50, iha ne'ebé ema barak hadau malu fatin hodi trata billete identidade no balu ne'ebé la hetan fatin obrigadu fila fali de'it. Ho regra kona-ba simu de'it ema na'in 50 kada loron iha Balkaun Úniku, halo ferik no katuas sira ne'ebé la iha kbiit hadau malu fatin labele tama iha liña. Sidadaun sira husu ba parte kompetente atu halo jestaun ida ne'ebé di'ak hodi halo atendimentu to'o iha postu administrativu no suku sira hodi bele fasilita ferik no katuas, no mós ema ho defisiénsia sira, nune'e bele hamenus forma liña naruk no hadau malu iha Balkaun Úniku iha munisípiu Baucau. Istor tenke ser hadi'a ninia be na sidadaun. Fila ba sira rasik hadi'a sira-nia be sistema atu uza. Oinsá mak ferik ka katuas sira, masyarakat kel kai ba ikia hose ne bele mai atu simu ka mai ka halo bilete ne'e. Pala fila de'it, lakon sai ka tan tama diu. To'o be ne'e portantu fila. Ne'e duni sira tenke hadi'a sistema ituan. Na atende mas ferik ho katuas sira la'o rai dook ne'e. Tadam sira fila ba fila mas ba la hetan. Ne'e ta to'o ema nunka atu hetan de'it atendimentu sira-ne'e atu labele. Ne'e hadi'a sira. Mai ne'e atu halo BI, maibé to'o oras ne'e ami mai hanesan husi transporte husi dook mai. To'o mai iha ne'e atendimentu ema kuaze ema 40 de'it, simu 40 de'it, entaun ami mai terlambat, entaun la konsege atendimentu. Ami sente triste tebes, bainhira ami la'o dook, lakon transporte, to'o mai iha ne'e ema la konsege atendimentu. Mak ami triste ida-ne'e, husu ba públiku, bele karik ba loke iha be ami-nia postu-postu sira-ne'e, bele atendimentu ami. Hatán ba preokupasaun ne'e, koordenadór Balkaun Úniku munisípiu Baucau hateten, Balkaun Úniku tenke tuir regras ne'ebé estabelese ona, hodi imprime billete identidade ba ema na'in 50, tanba atu halo jestaun ba mákina Fargo, hodi bele utiliza ba iha tempu naruk. Nune'e husu ba ita-nia sidadaun sira hotu, ida-ne'e mak regra, husi ita hotu-hotu bele kumpre, ita koopera, i ha'u hanoin, mezmu ke nia númeru 50, maibé atendimentu ida-ne'e la hotu, atendimentu ne'e sempre iha hela de'it, semana-semana ita sempre halo atendimentu, no ida-ne'e sei la hotu. Obrigadu. Sin, razaun sira seluk ne'ebé mak ita halo simu sidadaun 50 tanba ita hakarak halo jestaun mós ba ita-nia mákina Fargo ne'ebé mak prodús billete identidade. Se mákina ne'e mós ita obriga demais, nia bele avaria. Se kuandu nia avaria, ita tenke gastu fila fali povu nia osan hodi halo manutensaun. Tanba ne'e mak ida-ne'e sasán povu ninian, ita presiza kuidadu, sasán ida-ne'e povu Baucau ninian. Entaun ita presiza kuidadu halo didi'ak para nia bele útil, dura, uza ba tempu naruk. Aleinde ne'e, Balkaun Úniku munisípiu Baucau iha ona planu atu halo atendimentu ba benefisiáriu sira sei to'o iha postu administrativu no suku sira iha futuru. Enkuantu daudaun ne'e billete identidade orijinál kuaze 1000 resin mak iha Balkaun Úniku iha munisípiu Baucau hodi halo atendimentu ba sidadaun sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.